Hütte lees ik: De Duft un dat grode Geschäft. As wi in de Türkei ween deen un üsch bi Ephesus, 70 Kilometer von Izmir weg, Utgrabungen ankeken hööt, geiv dat bi de Utgrabung ne grode Latrine oder, einfacher seggt, ne grode Kloanlage. De war ja ziemlich gaut erholen. De harrn dor sogor schon ne Waderleitung hatt. De Anlage sall ut de Tiet von den Apostel Paulus stammen. Domals können ringsum in den groden Ruum an jede Siete mindestens söven Lüü neveneinander sitten, gewissermaßen Hinnersten neven Hinnersten. Wenn de denn dor so sitten deen, war ja dat anschienend ne gesellige Angelegenheit. De hööt ehr Broot nevenbi eten un sik wat vertellt. Över Gott un de Welt wöör snackt, klatscht un traatscht. Geschäfte wören uthannelt un afslaten. Oft noog güng dat um grode Geschäfte. Ut de Tiet is woll ok hängen bleven: ein grodet Geschäft maken, wenn man up Klo sitten deit. Wenn över ein grodet Geschäft snackt warrt, denkt manch eine nich glieks an düt grode Geschäft. För so manche Firma, de Papier herstellen deit, is dat nu aver tatsächlich dat grode Geschäft mit dat grode Geschäft. Wenn ik dor noch an denk, as ik Kind ween dee, dor wöör för dat grode Geschäft Zeitungspapier nahmen. Ole Zeitungen wören trechtsneen un de leigen up'n Plumpsklo. Hütte mutt man sik bloß mal den Markt ankieken. Wat gifft dat allens för Klopapier? Ik harr vör korten eerst weer wat in de Hand, wo hellblaue lüttje Aantjen up weiern, un ein mit Sprüche up. Ein Spruch hat heiten: „Man kann es beidseitig benutzen. Der Erfolg liegt auf der Hand.“ Mit Geschäfte warrt Geld verdeint, dat weit doch jede. Deshalb gifft dat hüdigendaags ja ok so vele Sorten Klopapier. De Papierfirmen laat sik ümmer weer wat Neiet infallen. Zeitungspapier nimmt doch kein Minsch mehr. Bi Zeitungspapier hat man hinnerher ja ok de Bescherung, dat Klo is verstoppt. Letztet Johr geiv dat Klopapier mit'n Einhorn up un Zauberduft. Dat war ja ein richtiger Renner. De Firma könn mit de Lieferung gor nich nakamen. De Zauberduft sloog alle Rekorde. De Kunden wollen bi dat grode Geschäft in Zauberduft hüllt warrn. Düt Johr hat sik de Firma schon weer wat Neiet infallen laten. Düt Johr gifft dat nu in de Adventstiet för dat grode Geschäft Dannboompapier mit Spekulatiusduft. Sei höört richtig. Spekulatiusduft bi dat grode Geschäft. Mal ehrlich, mutt man denn tau Wiehnachten överhaupt noch backen? Ik glööv, von den Duft heff ik denn schon de Nese vull. Mik reckt dat. So, dat is et för hütte weer. Tschüss!